बेतला नेशनल पार्क। ओन्दा सर, इधर टूरिस्ट का रिका, इदिन लगवा। ये लगवा। लगवा। चलिए दोस्तों, बेतला नेशनल पार्क दिखाते हैं। यहाँ देख लीजिए, प्रत्येक मंगलवार को पार्क बंद रहता है, तो मंगलवार को नहीं आने का प्रयास करिएगा। और चलिए अंदर दिखाते हैं। जरा बुझा। बेतला नेशनल जो पार्क रई, ई मनिका थाना नू बंदरा पड़ा रई। एरा के खूब हकरो। और लेखा नहीं, कोरोना वाला सीन एरा सकदर। चलिए, तो देख सकते हैं दोस्तों, ये है बेतला नेशनल पार्क। यहाँ धूम्रपान करना मना है। एरा सकदर सीन। हाँ। बंदरा एदा, अच्छा, बंदरा अतरा, अतरा बंदरा भी रई। इकने भंग लगे बंदरा। और इदिन अच्छा, नीम एरा उंगदर, इसन बरओर लेने ने ओड़ा निमा गे एरा गे ख़खरो। और ई जंगल नू पूरा एकदम कुद्दर की इबड़ा इबड़ा चीज भी एरा गे ख़खरो। इदिन भी एदा चिया। हाँ, हुरमी चीज छपचका रई, एरा सकदर नहीं। हाँ। ढेर बग्गे छपा बेतला नेशनल पार्क। बेतला नेशनल पार्क। गजब ही व्यू रई, एरा सकदर। और इतरा भी नम्है संगेर अउर रअनर। बरआ संगी बगरो इतरा। और नम्है इतरा पार्टनर गा अउर रअनर, एरा उंगदर। सकदर, अतरा रअनर। इबड़ा नम कुद्दर कनर। जोहार। जोहार, जोहार सर, एरा उंगदर नम्है जोहार। पार्टनर कर भेटार कर इसन। फोटो गुट्ठी नन तक का सर। कैमरामैन भी रअदस। इतरा। और इतरा रई टूरिस्ट। इतरा रई कैंटीन। और इतरा एरा सकदर टूरिस्ट मइय्याँ कैंटीन तसी गुट्ठी रई। मइय्याँ बरचकन होले निंगन किय्या तसीन एदादन। वाह। अतरा झूला गुट्ठी रई। ओन्टा ओन्टा झूला नू ओक्कोय होले 10-10 रुपया किराया चिअना पड़ारो। अक्कुन ने हूँ मल्लर, बा? सकदर, कैमरामैन इसन। एन्दरा बअदय? अक्कुन ने हूँ मल्लर, इतरा बरआ एद्दत। हाँ। अक्कुन एरा उंगदर नीम। इदा बंदरा नेदन, बंदरा गे कीड़ा लक्की रई। एका तरा रई बंदरा? अदा। मंजा केरा? नीम ना तक्कर? बंदरा गुट्ठी एरा सकदर। एरा सकदर घासी। पार्किंग घासी हवे। बहुत बढ़िया लग्गा हर के इसन ताका मोखा गे मगे। हाँ। और ओन्टा इम्पोर्टेंट चीज संगी बगरो, ओन्टा तेंगदन चिदन। हाँ, तेंगा सर। इसन बरओय, हाँ। देखी, अनि 10 रुपया नू, अनि पार्क सन्नी गाड़ी रई, जैसे मोटरसाइकिल तो बरओय, देखी भितरे कोरे 10 रुपया लग्गो ओन्टा मोटरसाइकिल गे। हाँ सर, हाँ सर। और इतरे इतरे खाली कुद्दा सकदय, और कोहाँ गाड़ी रओ होले 20-30 रुपया लग्गो, है कि मला? और इसन बरओर होले गाड़ी बुकिंग ननर की कुद्दा सकदय संगी बगरो, एक घंटा लग्गो। अरे कुछ जानकारी चालदन भाई। बा, बा, बा। तो अनि और आ गाड़ी असन एरा उंगदर, गाड़ी रई, स्कॉर्पियो रई। आ गाड़ी नू कुद्दोर होले, इसिन भी एदा सारा सीन। हाँ। आ गाड़ी नू कुद्दोर होले 1700 रुपया फीस रई संगी बगरो। और आ 1700 गाड़ी नू निमन ई जंगल नू पूरा एकदम 20-22 किलोमीटर कुत्तोर 1 घंटा। 20-22 किलोमीटर रई मला? हाँ। पूरा फैलार के रई। 20-22 किलोमीटर कुत्तोर निमन 1 घंटा पूरा, है कि मला, टोटल? कै रुपया लग्गी सर? हैं? कै रुपया लग्गी? ई सर, बंदरा के ने कत्था नना मला नी। और हाँ, और 700, हनी 1700 रुपया लग्गी गाड़ी गे, है मला? हाँ, स्कॉर्पियो की 1700 रुपया चार्ज, है मला? और ओन्टा चीज, हाँ। एन्दरा तेंगा बिद्दकन और ओन्टा? और हनी, हाँ, पैरी खुआ, पैरी खुआ निंग्है 6 बजे से लेकर 10 बजे तक, है मला? कुद्दना ही, हाँ, टाइम। कुद्दना की टाइमिंग, 6 बजे से 10 बजे तक गाड़ीन कुद्दना की टाइमिंग। अच्छा। और फिर शाम खेवा नू 2 बजे से लेकर के 5 बजे तक। 2 बजे से लेकर के 5 बजे तक। इदिन ध्यान हो कि अब आकिम नीम गाड़ी बुक नना सकदर। सर, ओन्टा कत्था सर, हवे सर। बेतला पार्क बंद हूँ मनी का? एका उल्ला हूँ बंद मनी का? हाँ, बंद मनी। बेतला पार्क मंगर उल्ला बंद रहत रई। बंद, मंगर उल्ला? हाँ, मंगर उल्ला। मंगर उल्ला अमके बरा, नी तो ठकरोर कालोर। तो मंगर उल्ला बंद रहत रई। हाँ। और कुद्दना के बेड़ा एन्देर रहत रई। अब एन्देर गे ना, पैरी ख़म्मा 6 बजे से 10 बजे तक एन्देर गे रहत रई। काहे कि हुरमी किंको, माने जानवर, हुरमी 6 से 10 बजे तक पैरी ख़म्मा कुद्दा चिता रहत रई। हाँ, हाँ। तो एरा गे आलर गे मौका हकरी। और शाम ख़म्मा फिर बिड़नन हुरमी फिर नुखरी के लिए अपन अपन अड्डा नू, फिर शाम ख़म्मा 2 से लेकर के 5-6 बजे तक जानवर कुद्दा चिता रहत रई, आंगे 2 से 5-6 बजे तक फिर कुत्ताना रबड़ा आराम से। हाँ। होरमर ओन्टा गाड़ी ना, और गाड़ी की बुकिंग नू 1 घंटा की कैब की दाम तो 1700 रुपया। तो पैसा उठी ले ले बरके थैलन ढेर बगे सजार के, एम माल रकम तो ठकरकम केरकम मला भाई। तो गड़बड़ मंजा केरा, तो एम जब गे एरा ओंगहर करदम, अब गे एरा ओंगहर करदम, और उसे एम अक्कुन अंड़स करदम मला 11 बजे दिन। तो एम चाड़े अंड़सकम केरकम, तो एमा गे लगल कि 1-2 घंटा रुकार के एन्देर नू बेकार मुझे। अक्कुन एमा गा और कुद्दना रई अक्कुन, हाँ, लेकिन एमा गा और अक्कुन कुद्दना रई, इसीलिए एम इसन बस इन्दा नू रहतम, लेकिन एका उल्लम और बरोम मला, तो बेड़ा लेके बरोम एम एकदम। एमा गे पता रहना चाहिए कि असन ई बजे कोरदम, तो ई बजे कोरोम, बढ़िया से 1 घंटा गाड़ी नू कुद्दोम पूरा बेतला नेशनल पार्क। और बढ़िया बात ईद रई का असन जे गाडस रअदस मला, आसी करे एम कछनखरआ लक्कम। अच्छा, एकदा गाडस रअदस सर, चपटा की मतलब एता? हाँ, आ गाडस जतिया कछनखरकन, रहचा। आ गाडस भी पूरा कुँड़ुख़स रहचस। आस करे, अच्छा अच्छा, कछनखरआ के एकदम अक्का दव लग्गिया। दव लग्गिया मला सर? हाँ, एम्है गने कुँड़ुख़ तुरु आस कछनखरस। और बाचस कि एंग्है एड़पा महुआडाँड़ नू भी रई, ओन्टा लातेहार नू भी रई, और ओन्टा राँची नू भी रई। तीनों गुसन एड़पा रई बाचस, और अक्कुन मेन एड़पा तो आसी कि महुआडाँड़ रई बाकी तिंगियस। तो अकय दव लग्गिया आसी करे भी एमा गे नखरआ के, और खुसमारकन लग्गिया, कुँड़ुख़स रअदस भाई, तो एकासे मला दव लग्गो। तो एमा गे दव लग्गी, और एम इसन कुद्दा कुद्दा एरा हर करदम बिंदास। एरा सकदर सीन, किय्या वाला सीन, पूरा जबरदस्त। ओन्टा हूँ किंको तो अक्कुन मल एथरा लगी, एरा उंगदर। बिड़ा लगी तो कहाँ से एथरो? हाँ। है कि मला? हाँ। उर्मी देख कुन असन रई, और आराम से अबड़ा रेस्ट नना हर की रई। और ई जंगल की बरा सर, नहीं सर। पैत नू थोड़ा सा और तेंगा बेद्दोन, ई जंगल मला, इस्ते कुना कालर की पलामू, नेतरहाट, छत्तीसगढ़, ई गेच्छा गिर की रई, पूरा खुल्ला रई पूरा जंगल। फैलार की रई मला? हाँ, पूरा फैलार की रई। और गेड़चका गुट्ठी मला। एम कुन असिन बाल हचका हचका। हाता जैसा मला लौचका? हैं? हाता जैसा? हाँ, हाता जैसा मला लौचका, आधु मला लौचका। बस खाली पूरा इतना खुल्ला लौचका रई। मला? हाँ, सुरु नू इतना खाली लौचका रई, और एनो, बाकी बाद अतरा मला लौचका। सर, ओन्टा कत्था सर। जैसे बीच नू अगर एन फोर व्हीलर गने अगर कुद्दा कालोन, तो बीच नू पद्दा हूँ रई का? हाँ, और मझी नू पद्दा भी रई, हाड़ गुट्ठी भी रई, एकदम उर्मी गुजरकी रई अतरा संगे संगे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो एकासे के तिंकन के इसन, मतलब खाली इतरा सुरुन खाली एन चिकर, और अतरा एकदम पलामू, नेतरहाट गुट्ठी एन्ने पूरा खुल्ला रई, जंगल एकदम खाली। एम मेंजकम अक्कुन मला कि गेड़ा गुट्ठी रई की मला, या गेड़ा गुट्ठी मनो की मला, हने आसन गार्ड साहेबस तिंगियस कि गेड़ा गुट्ठी एन्ने मा मनो, इसन जे भी जानवर रहत रई, एकदम स्वतंत्र रहत रई, बिंदास एकदम अबड़ा रहत रई। अबड़ा की गेड़ा गुट्ठी मंडा नन्ना एन्ने बअर की, तिंगियस मा मनो, एन्ने मरो। तो नेका कुद्दना रई अगर बढ़िया से जंगल नू तो 1 घंटा बेड़ा ओथर के, और टाइमिंग भी तिंकन चिकर रदन, पैरी 6 बजे से लेकर 10 बजे तक, और शाम के 2 बजे से लेकर 5 बजे तक। ई मझी नू बरके, और गाड़ी बुकिंग ननके और कुद्दके, तबे एम बढ़िया से कुद्दा ओंगोर बेतला नेशनल पार्क। मकले एन्ने बरअर की ठकरका बेसे लग्गो। वैसे एमा गा कुन काम रई, मतलब और भी कुद्दा कना रई, औंगे एम इन्दम वीडियो कमदम, एकासे लग्गिया तेंगके, एमन जोहार और धाइन। हाँ, जोहार, जोहार सर, जोहार। अरे एरा ओंगर कदर, एमा संगे एरा कनर मैप। मैप रई, नक्शा रई, इन्नु एरा सकदर। अरे नीम भी नक्शा नू एरा सकदर। कुछ। भेड़िया, सियार, लकड़बग्घा, भालू, और भी चीज नू एरा सकदर। एलिफेंट हूँ रई। अब गुचर ना एम काला हर कदम एरा साइंस लैब। हड्डी गुट्ठी वाला। एम एरा कदर होरमा संगे काला हर कदम साइंस लैब एरा। असन एम मस्त मस्त चीज एरोम और फिर निमन अस्ते कुना एदोम भी और एरोम भी। अरे ओन्टम किंको माय थ्री, जानवर माय थ्री ओन्टम। अरे एम बरचका दम आज छे जना। दिन हमें मला। हाँ सर, गाड़ी नू अगर कुद्दना रई होले, नुक क्या एथना का लग रई सर? गाड़ी नू छे जना खाली। छे जना दिम? हाँ, बग्गे मल्ला। तो लग्गा कि मल्ला एना खा लेकिन मला सर, एम छे जना बरचका दे? अरे, एकदम करेक्ट बरचका दे नंबर। एरा, एकासे ओक्तोस छे जना पता रई? एरा, मतलब, ओन्टा डले बरस गुसन आगे तरा? बीचे नू तीन गो। मोबाइल में कैद कीजिए। ये रियल है? काट के साफ नहीं। काट के साफ नहीं। लिसन टू मी, एरा सकदर नीम। एद पूरा निंगन एन असली सीन एदादन। एद असली ही हवे, नकली ही मल्ला। इसन एरा सकदर, इसन एन्दरा टूड़चका रई, मेरी आवाज़ सुनो। इदिन फील नना सकदर सर, पूरा 3D सीन एरा सकदर नीम। बताया गया कि घुस गया। वाव, नेर भाई ओरिजिनल जैसा लग्गा लगी। एरा ओंगर कदर इसन नेर। एरा ओंगर, एरा चितर ई। ऐसा फील मनी जैसे रियल में। तो इंटरेस्टिंग आऊँगा तो। ऊँचा आवाज करना। इद हाथी की हकी लग्गा लगी। बा। हैं? आपको सब मिलता है। ये आदिवासी कल्चर है। हाँ, ये आदिवासी कल्चर है। पहले के लोग कैसे पगड़ी। रहन सहन था लोगों के। लोग सब छेड़छाड़ कर देते हैं। इस टाइप का है। इसको वन देवता भी कह सकते हैं, वनों में रहते हैं। फोटो नतगा सर संगे संगे। इसको भी प्रणाम कर दी, अपना स्वेच्छा से करना चाहिए। हम लोग का विरासत किया हुआ है। नतगा सर ऐसा। चले, संगे संगे नीन। नतरा से उधर फोटो उठे। चले सर, ना। टच आवा ना। नतरा सर। एकदम टच ना, ना, तबे। ना, तो फिर बनवा के ना, बनवा के। सब आके रख दिया। चले, बता दो। चलिए, अभी है। नतरा सर। लो, लो, और। नतरा नहीं दी, नतरा। और किधर है? ये तो वेटिंग रूम है। खड्डे। हाँ, ऊपर के डियर का हिसाब। ये बोतल में केमिकल में रखा हुआ है, ये लोगो लगा हुआ है। अच्छा। अच्छा। इधर रखा हुआ है, नहीं? केमिकल में डुबा के रखा हुआ है। Penguin. ये ऐसा है। इस पर लोगो लगा हुआ है, पढ़िए। Father and. क्या है नहीं है। तो नम्है दुबारा मंजा केरा भाई। इदी हूँ तो बढ़िया, अमेजिंग नमक आद लगिया। माँ। एरा ओंगर कदर कुन एम बाहरी उरकम। हैं? फोटो? बालू मत तिंगन भाई। पलामू। चलेंगे ना तो हम लोग तीन चार जगह से आए हैं, सब दोस्त मतलब मिल के। उसके बाद ठीक।